Musa Ecweru ŋes eminista lo cici loka irotin lo aijukunitai kede engineers kanu aitup aimaniman erot lo anyoun ko Kumi toni Ŋariam, Okona ko Katakwi district kanu aijililun eipone lo ebeitor aswam. Ajai ŋone orai edirective e president, edirective a vice president, Madam Jessica Alupo. Ŋes edirective ŋatosoŋo abunere ayaun engineers lu oyunura, iupaŋo kede engineers lu elomutosi o Kampala, kede lu epolokitosi Teso kede Karamoja, kede lu epolokitosi Soroti kede Kumi. Iupaŋo kede engineers ŋun kere. So ŋes akiro nu ijaari ne, ejai kwana ne Omateŋa, ejai kwana adokikin Apotipot na, aso itanyoun alosit cut paka laijo Ocorimoŋin. Da aanyun Ocorimoŋin aŋina, nu ebeit aswam, kede do kwana aboŋuni aŋina, oboŋote do kwana engineers do aitemokin ibore ne balasi imusugun be budget kes, aso do kwana sa aanyun epol edumunotor ikapun atipe, anu aikeun erot lo. Apolokiton erioŋet loka UNRA, Arina Oteso, Albert Oleja, ŋesi abala ebe elosete kesi aikisar erot lo ka aikeun kuju kitoni adoketait na ti ebeitor abukokin ekolas. Lolo ijai ne, atama aanyun epol lo itemokinete anyoun o Kumi, aitor na Apotipot toni Toroma toni Usuk, toni Oruŋo Kona. Ejai amuno be apartment kwana, buna aitemokinete lo aikeun, toni ba lo ŋwau be pas mara. Do omut be iboikin kila ikati kotim, buna aitama girun, aanyun be isirin masai. Lomoto asoma ne, asoma aŋin. Apolok icoloŋ luka LC5 ko Kumi ka Katakwi district, kes abalas ebe ebuni aitemonokinio na erot kalo aikeun adoketait na agwelanar. Erai ibore ne einakinit eoŋ aiyalama ajokan, naarai irotin ŋes idopet iboro lu eyaŋaunete apolon, naarai isibebenit alosit na ituŋa, aibwokit iboro, itoni aiboisio nu gwelaret, keda agwelun inyakara toma okalia, iyata agwelanar. So kwana akateker, erai na akirot na cut na idelele na ebeitor aisialamikin apugan. Lem erot ŋol ŋes erai niŋosit, naarai ituŋa ice lu ipu apotu boŋosi da aboŋ romein, amunaare erot aiboisio ace. Kwana ajau, eyau apugan aitojokar bere erot lo, aisoman ibore masam sukul first class maram. Ajeni eoŋ be, kelau erot lo. Eisoma edol esokoni ka lo Ocorimoŋin, kede isokoni ice lu alai lo, epotu ajokun noi adepar na elemusek. Naarai epedosi ŋalu o Kenya acamun abunenen ne. Itodut be ejai amuno na ejaatar kesi ne. So ikoto aanyun bon ebe iyatai na aitojokar eisoma eke. Do erot lo elosi kwana anyoun arucoin, anyoun Omateŋa, ibuni Katakwi district, kwana ne ijai oni ne enyaritai ne Usuk. So Usuk eboŋor aitor ne baka Okoritok. Irimor arucoin kede erot lo ebuni o Moroto, lo kolas. Sapelekinete kosi ŋes arucoin, agwelanar kwana aiman na ituŋa lu kwap. Kanu a TV East, Tolbert Edait.